Sister man, take care. Uka Tunu special. Misavi, Misavi. Akaze kuwa. Hasha deri deri. All the bees on me. Bichoma, bichoma. Ne va nena? Doctor Zude. Jami. M sugh ne. Kechman. Doctor. U nder nyian nena? M nder tsema tsema. Kai, ka m er tu we u za sha mi vough vough ya. Gbane gbane na. Tô. M sugh u kpa. Akuja. Akuja. Kai, ka m nenge a we doo. U nder nyian nena? Doke, bembe kwagh la nenge tsembelee ga. U nenge Akpeja tema so careful ga. Tema bang bang. Nenge nahan. Nenge wa shoe. Shoe yange Sanchos. I swear to God. Wa shoe la. Oke kwagh pe kwe. Kai, shoe la ka i doo we ishigh. You are God, God. Shoe yire, you are coming, coming down here so many bene hinga. Yô kwagh la doo. Akuja, kai. M sugh, tu we u za ka doo mo. I doo, i doo. M sugh. Akagbe. Ahon. Ortwer. Akagbe wati onyana ha, u nder nyian ka oni na yem. Ortwer, m nder nyian je hunde na. Nahan u hunde ne, Akagbe? Doctor, ka a na or hunde yô, mba kaan nahan. Ya sha mi. Ado. Doctor. Ado, m sugh. Doctor. Ado, u nder nena? Doctor. Ado. Se nder nyian bang bang, kpachi kpachi, a mo kaan yô boda boda. Nenge nahan. Doctor, se er meeting. I se vo mba kaa yô va ya se wa iyol. Se soo u yemen ken ya. Ne tu angev ase kpa bee. Angev kpa bee. Bee. Ne meeting ne ken iyol ene cica? Yes. Cii man ne yemen ga. M soo u nan ne ikyaren imôm. Me pine ne môm môm, me pine kwagh pinen môm môm. Ne cica cii ne na mlumun sha mi vough vough, man ne cii ne yem ken uya enev. U sakia baba, we. Nahan ne va ungwa mo dedoo je. Kaa i va, kaa i va, kaa i va. Ne or bo yô, lu hana. Una na shi mo una ya la. Mama, no, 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 no. M gbe ga. Ne cica or ne lu ka jidi. A tu ati ve yila, ka cii ya. Kechman. Doctor. Kechman, ôr kwagh la buma. Doctor. U laa mer u chef o. Alo. Doctor, de m ôr u. Ka u yem u za yam atuur sha 10 naira. U va a mi, from understanding way. That is mkem medicine. This ki bagen ya kasua ka m fa mkem medicine. Nahan shi u yem u za yam maggi kpa nahan. That is one bag of maggi, u va a mi. U va put am for the okra. Nahan shi u yem u za yam gbaaye, u va a mi. Gbaaye u va a mi u tsile atuur la sha mi kpishi. Nahan u za ker nune man gbodi. U va nungwa shin atuur la, u ver sha garage cooker. Garage cooker, garage cooker, u ver sha mi. Nahan u hii u eren yô, u hii u chopping the ruam, chopping the ruam, chopping. Kechman. U fa kwagh môm môm ga, you are a no chef. You are a no chef. Ado, ka mo kaan a we ga. Chef man, chef man, you know nothing about atuur. Nothing. Doke, de Akpeja ôr er ka i kure atuur a mtsem wa. Akpeja, ôr ve ungwa. Look, Doke, ka u hii u jiir yia la. U ji tsua sha atse. Nyawu, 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 nyawu. Understand? Aluer ka tsua u inya shin tsua u roba je a mba doon, tsua u roba. Ji tsua u roba sha atse. U wa mkem man ka mtsem tsembelee ne. U zua a mi ga? M zua a mi vindi vindi. Man ka wea ver, i see haa we iyol putu putu. Ka mimi. U ker maggi. Maggi u pupuu ne. U wa. U gane shon sha hanma inyam i u zua a mi cii. Make sure we ngbash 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 go hani. Understand? U haa shin tsua without mngerem man mkurem. U kaa kwagh tsembelee ne kiu baraka. Ka shi u fa we. Akpeja, ka we, ka we, ka we, ka we. Tile, tile. Nune kera zan we iyol, nune kera zan we iyol. Okay, point of correction. Mistake. Nune kera zan we iyol, nune kera. Ado, Ado, Ado. This one wa ke chef wa no wa. De ka wa doo, mo ôr je ungwa. M zua a mi vindi vindi. Ado is a madman. Ado, mo kpa ka Ado. Ado is a, you know. De. Then u tôô atuur u haa shimi, a hii u, u tôô atuur mngerem. Atuur wa mngerem, atuur la sawa. U making sure wer atuur la a hii u kunden ga. Man u wa mngerem. Ka nyi shighe la u fa ve ga. Hii we ye kpe dag gi set. Ka hanma lôhô gba yan sha atuur la ga. Make sure wer u kume ka lôhô a len. U be ku. Doc, wa ne lu hen ne that first ne. I fa nothing about okro. Nothing I fa. A lu u soo u kunden atuur, atuur la mtsem nahan yô, u er yô u ôô ave. U ôô ave tsembelee. U gema u uma ki ikyom yô. U za keren mbafishi mba injaa mban ne. U va wua. U za yam iyôngo u mama u doo doo nahan yô. U va kende shimi. Nenge, se er kôkôs. Oi, de shi u ker sita. Ado, ndôhôr ken ijime heela. Okay. I'm sorry ma. Okay. Zangu va. U za ker mbanyam toho nahan. A mba bush meat. A mba water meat. U za ker mba mba gbodi nahan. U tôô la tsembe. Ha, Ado. Tô, Ado. Mo ye yô le ben na ye. Tema inya ka gbe wan, tema inya. Ado kpa a ôr u ungwa cii man se ye ne pwa mo. No need. A bee ya man se ye pwa mo. Tema inya. Ka we orihundugh, tema inya. Madman. Sit down. You are a madman. You are a madman. You this madman. Stop calling him a madman. Ka we orihundugh. Me, madman. Ole, ka we orihundugh. Mo m ungwa, kwagh la cii una kpe. De Ado a ôr se kwagh u atuur sha er se ungwa, nahan man se yem. Oh, you are a madman. Ado. Doctor, ungwa. A lu u soo u kunden atuur la mtsem yô la. Ku u tser atuur, u haa shin tsua. U kende mtsem, gayakawa. Tsembelee. Mtsem gayakawa. Yes. Nahan u kende wa mngerem shimi cuku. Nahan u tôô penda sha atse. U wa mkem. U wa gbaaye. U wa nune. U wa iye. U wa imbase. Nahan maa u tôô, u nungwa shin atuur la, a via yô, u nungwa shin atuur la, a via yô ga. U er luam u u soo wer i ya sha mi la. Man u tôô atuur, u gber luam, u due a mi sha tembe, man ior ve ya. Kai, Ado nôngo kwagh la. Nahan ga, Ado ne tile ne kemo, mo ne Ado ne kwagh, kemo, Ado ne tile ne kemo. Mo ne kwagh, se ye ne. De a due môm môm, a hungwa lu sha kiagh vough. Mo me here, yes. U fa atuur kunden ga, ka mo m fa atuur kunden. Ye ka u ne lu a. Ado. Doctor. Mo, ka we orihundugh. Yenda, tema inya. Yenda, tema inya. Ka ishima we. Akpeja. Ka ishima. Ka ishima. Mba de ka na ve ne me hunde ga. Ka ke ya nkange jombo kwa tu. Ka ishima we. Ya ma ru jam. Adon. Kwa mwa ko fa va yem a na ka hen gas chamber straight away. Grade one. Grade one gas chamber la u wa shimi. Ka ne ba. Forever. Senior madman. Ka yem a mo ka shin gas chamber, shin ne kwagh u bugh hunda me due me yem ken ya. U bugh hunda u due u yem ken ya. Straight to the gas chamber. Nahan ga. Good. U ôr kwagh u a lu kwagh sha mimi yô ga. M ôr u kwagh la, m ngu u kwagh mo, gbôghom ngu we. U kunde atuur la yô ga. M kunde a je m bu a ku ga. Woi! Gbôghom ngu we, u ôr kwagh sha mi ga. Nahan u kunden atuur la yô, u tamber nahan u hide u la yan ikpa u mu. U va nungwa shin atuur la nahan a buan kpoto kpoto kpoto. Kuma u yan. Yenda kuma ya. Yenda kuma ya. U ngu en la. U ngu hunden here. Shu so u kuma nu la ne. Kuma kuma. Yes, pa. Kuma nu la ne. Tema inya here. Tema inya ga bu. Tema inya here.